Сайн байна. Харгана нютагай Харганаева Пүнцэгмаа Ягаан Хартаабхавна гээшэб. Тиигээд таанарта хараагүй юмэ харсан, үзөөгүй юмэ үзсэн тухайгаа, Харганагай хартаабха тухай эксклюзивнээр хөөрэжэ үгэхэм. Ой, санаад лэ зүрхэм түшэгэнэжэ байна. Уржа үдэр мүнөөшэл хартаабхаараа пюре шанаха гэжэ санаатай эгээ томо хартаабхаа бариад, иимэ томо хартаабхаа бариад, нүгөө гартаа эгээ хурса худхаа бариад, чистэлжэ эсэлхэ гэхэдэм, «болёош» гэжэ хартаабхам хашхархадаа, яахабши, зүрхэм байшан алдалаа. Нюдөө хилээгээд, энэ хартаабха руугаа харсан юм. Энэ хартаабхамни урдаһаам онигор нюдөөрөө ониб-ониб гэжэ хараад байна. Ээ, бурхан гээд лэ битнэ хартаабха үгы болотор шэдшэб. Тиихэдэм: «Пүнцэгмаа, ши яажа байнабши, мозгом сотрясение болохонь», — гэжэ зандараад: «Дурлыш намда по-французски, унсааш намайе по-китайски, тэбэрээш намайе по-бурятски», — гэжэ дуугаа дуулахадаа, яахабши. Битнэ шэрээн дээрэһээ пол руу урсангаа урсаад, зүрхэм тогтожо байха юм. Давлением хөөрөөд унажа байха юм. Температурам халаад босожо байха юм. Битнэ сэгсэрээд лэ, шэшэрээд лэ, хүйтэн усаар нюур гараа сарпагнуулаад лэ, заахан зүрхэтэй болоод лэ, баһа хартаабха руугаа иигэжэ хараад лэ: «Наа, би энэ ехэ муухай фантастический зүүд хаража байнаб», — гэжэ өөртөө хэлэхэдэм, хартаабхам урдаһаам: «Пүнцэгмаа, ши зүүдэлнэгүйш. Би шинь китайска сорт хартаабха гээшэб», — гэжэ хэлэбэ. Тиихэдэнь битнэ өөрыгөө шэмхэжэ эсэлээб. Үбшэн, нээрээ зүүд бэшэл. Тиигээд энэ хитадууд элдэбын робот хэсэниинь дутаад, тикток байгаа юм аабза. Нам шэнжи улдуудые айлгаха гэжэ хөөрэлдэдэг, зугаалдаг, дуу дуулдаг эдеэ хоолой сорт бии болгоо ха юм даа. Энэ насанда намайе иигэжэ шошоожо айлгахаар кредитһээ ондоо юм үгы гэжэ санасан юм би, Харганагай хартаабха. Зай, тиигээд би, Пүнцэгмаа Ягаан Хартаабхавна, бүхы буряад арад зондоо, бүхы Дальний Востогой нютагаархидаа хандажа байнам: таанарта иимэ томо хартаабха, хөөрэлдэдэг, зугаалдаг, дуулдаг хартаабха хэрэгтэй бол, намда, намда хонходоорогты. Битнэ иимэ сорт хартаабха ургуулаад, мүнөө худалдаха гэжэ байнам.